นี่ ติบข้าว ติบข้าว โดย โอ้ นี่บ่นี่ โดย จานติบข้าวก็เป็นประตูบาดนี่ อันนี้แหละสาวกิน ชื่ออาเบย อาเบย อาเบย โอ้ เพิ่นอยู่ใน อาเบย อันที่ว่าเพิ่นอยู่นอนในเครือนะ โดย เอฟซีก็ว่าให้ถามไทยทั้งน้องสายฝน ว่าเพิ่นเคยไปกับบ่าวหล้าแล้ว แม่นจะเคยไปบ่ โดย เป็นจั่งใดเรื่องราวของลาว ลาวอยู่ผู้เดียวบ่ โดย บ่มีพี่บ่มีน้องเลย พ่อแม่ก็บ่มีบ่ โดย แบบลาวอยู่ผู้เดียวแล้วนี่ โดย ข้าวน้ำจำปากินไปได้จ้ะ ก็ขอตามบ้านตามเมืองแหละ ขอตามบ้านตามเมือง โดย แบบพ่อนี่เสียแล้วแม่นบ่ โดย แม่เด้จ้ะ แม่ก็จักไปทางใดนะ แม่ก็ บ่ฮู้เลย บ่ฮู้เลย โดย ตอนนี้คือลาวน่ะอาศัยอยู่ผู้เดียวนำ โดย บ้านนำป่านำไฮ่นำนา โดย โอ้ ไดโตนเนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเนาะ พบพ้อกันตอนเช้าๆมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็ตกลงมาเมื่อคืนนี่แฮง หนาแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อนแถวบ้านพักแถวทางเพิ่นมา แต่ว่าอยู่ทางเฮือนน้องสายฝนเพิ่นนี่ ผู้ดีซุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ดีซุ่มเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ถือว่ากราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวบุญเผย มื้อนี้ก็อยู่เฮือนตู้โจยกับน้องสายฝนพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่พากันเข้ามากะค่ำแน่พี่น้องเนาะ บ่ได้ทั้งเห็นทั้งประตูครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ มาหาเพิ่นตอนเช้ามื้อนี้ ป้า ลาวเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ สบายดีเด้อน้องสายฝน โดย สวัสดี โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ กินแล้ว กินแล้ว โดย เออ ยังใส่เสื้อตัวเก่าอยู่เนาะ มื้อวานนี่พี่น้องเนาะ มาเพิ่นคืนนี้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้เนาะ กินข้าวจ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว โอ้ย ข้าวจ้ำแจ่วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไมค์ทางบ่าวเผยก็มีตัวเดียวพี่น้องเนาะ ตัวหนึ่งบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง อยู่ๆก็ดับไปพี่น้องเอ้ยเนาะ แสดงว่าเป็นกับแบตเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่ได้อันเดียว สบายดีเด้อประตู ไปเด้อ สานอีหยังอันนี้ ติบข้าว ติบข้าว โดย โอ้ นี่บ่นี่ โดย จานติบข้าวก็เป็นประตูบาดนี่ อันนี้แหละสาวกินเลี้ยงลูกว่าหั่น อันนี้ได้ โดย เออ เลี้ยงลูกว่าหั่นก็มีแล้วขอ โดย บ่ได้สอนลูกสอนเต้าว่าซะ เขาสอนก็เขาบ่อยากเฮ็ด เขาบ่เป็น เขาอะ โอ้ย แต่ลูกยังบ่เคย ยังบ่เฮ็ดได้ลูกเอ้ย โดย เพื่อสิเหลาไม้ เพื่อสิเฮ็ดแนวใดเนาะ เออ โอ้ เป็นแต่ว่าหั่นดอกเป็นเบาหั่น บ่ เออ เอาเฮ็ดไปประตูเอ้ยเนาะ โดย ใครกูเฮาอยู่ซื่อๆ โดย มีไม้มีตอกเฮ็ดไปเนาะ แบบเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเนาะประตูบัดนี้ โดย มามื้อนั้นยังอยู่ภู มื้อนั้นลูกบ่ได้ขึ้นมามื้อน่ะ มื้อยกย้ายเฮือนน่ะ กับเบาแซนกับเบาหล้า โอ้ เบาแซน โดย โดย โอ้ยว่ะ ค่า มาว่ะ ก้นมันนี่แหละ ว่าก้นมันเนี่ยกูตก แล้ว ฝนตกแล้ว ปลูกมันได้เกียมแล้ว เบาหล้าแล้ว เบาหล้าบ่ โดย กับเบาแซน นี่ก็เพิ่นอยากปกแบกอยู่เนาะ อันนี้มันหยังมันตัวนี้ หน่วยมัน โดย แล้วมันตัวนี้ค่ะ เออ ตัวนี้พามัน ตัวนี้อันแม่มัน เออ แม่มันกับพามัน โดย มาหาเยี่ยมเขาก็เอาตัวนี้นี่ โดย โดย หาได้ฮะ มันมีช่องเหลือนี่ เออ เอา ปีนออกบ่เนี่ย เออ บ่ได้เอาหยังมาตีน ใช่ตีนมันนี่ มันนี่เขาต้องใช้ไม้นี่นี่เด้ ไม้ ฝังนี่ โดย โดย มันจะยิ้มได้ เออ ฝนตกอีกแล้วบัดนี้ ฝนตกบ่เนี่ย ฝนตกก็ได้ประตูเว้ย ฝนตกแล้วเนาะ โดย มื้อคืนนี่แฮงบ่ประตู เออ แฮงน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง โอ้ ก็คือบอกว่าได้กินเขียดแล้วบัดนี้ โดย ชะหมออีก เอากูว่า เออ เอาฝนตกมาเลยก็ได้กินอึ่งโลดประตูเพิ่นว่าเนาะ ได้กินแล้ว เออ คันฝนตกยังไง อันนี้หาสานเช้านี่บ่นี่ โดย โอ้ ไวเติบเนาะ โดย สานไป นี่แหละพอ มาเมื่อคืนนี่คือบ่เห็นจ้ะประตู ไปไสน่ะ พอไปเอา ล้อนั่นแหละ หึ ล้อ เอาล้อ ไปยืมล้อ เออ ล้อมาเฮ็ดหยังน่ะ ล้อว่าสิสุกใส่ตำนี่แหละตำโยนตำมันนี่แหละ โอ้ สิปรับดินบ่อนใดมันลุกมันโกนนี่บ่ โดย โอ้ โดย เอาฝนตกดินชุ่มแล้วประตูเอ้ยเนาะ โดย เครื่องปลูกของฝังก็หาจัดแจงวางเนาะมื้อนี้ โดย ว่าแสนเพิ่นว่าสิให้น้องสายฝนปลูกต้นอีหยังแหละ ม่วง มะพร้าวนี่แหละเนาะ เพราะว่ามาเมื่อวานนี่มันค่ำ น้องแสนว่าทั้งน้องสายฝนเพิ่นเฮ็ดสวนผักว่าเนาะ โดย ทั้งหลังบ้านพวกพี่น้องเลย แล้วพอให้ปลูกอันว่าถ่าบ่าวแสนเพิ่นมาก่อนว่า ขุดเอามะพร้าวใส่สองต้นเลยฮะ อันนี้ มุง อันพื้นน่ะ อันมะม่วงมะงามมันน่ะก็ เออ เดี๋ยว บ่จูดก็ได้ประตูเลย เออ ที่คนเอา เอาไว้ที่ว่า เอาคนเห็น ว่าให้น้องสายฝนเพิ่นสีดเป็นพื้น โดย โดย มาไว้กระดุมกระลางนี่ก็ไว้ จุไว้ดังนี่แหละ โดย เอาจูดไปกะเผาถิ่มซื่อ ๆ โดย เนาะ ฮักแล้วว่าประตูบ้านนี่เปลี่ยนแปลงไปเลย แปนคักปานหยังบ้านนี่ ราชการได้เงินชวนลูกเอ้ยเมืองการ โดย บ้านนำเมืองเขาก็มาซอยช่วยให้พอ น้องสายฝนได้ครับ เพิ่นไปทางใดกินนี่เพิ่นก็ กันอย่างนี้แหละ เป็นนำกันเนาะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดสวนผักสวนผักบ่มื้อนี้ อ้าวพี่ แล้วน้องสายฝนเพิ่นอยู่ไหน ฝนตก บ่ได้หัวบ่ บ่ ฮะ บ่ได้หัว เออ เอาพี่น้องเนาะ ก็ถามทางน้องสายฝนเพิ่นเด้อ มีเอฟซีเม้นมาหลายเนาะพี่น้องเนาะว่า ถามทางน้องสายฝน โดย ว่าให้พาไปตามหาน้องหยังอยู่ในป่าน่ะ เออ น้อง เพราะว่าเพิ่นเห็นในคลิปน้องสายฝนเพิ่นก็เคยพาไปอยู่ น้องหยังก็ ชื่อในใดก็ ชื่ออาเบย อาเบย อาเบย โอ้ เพิ่นอยู่ใน น้องเบย อันที่ว่าเพิ่นอยู่นอนในเครือนะ โดย เอฟซีก็ว่าให้ถามไถ่ทางน้องสายฝนว่าเพิ่นเคยไปกับบ่าวหล้าแล้ว แม่นจะเคยไปบ่ โดย เป็นจั่งใดเรื่องราวของลาว แล้วลาวอยู่ผู้เดียวบ่ โดย บ่มีพี่บ่มีน้องเลย พ่อแม่ก็บ่มีบ่ โดย เออ แบบลาวอยู่ผู้เดียวแล้วนี่ ข้าวน้ำจำปากินไปได้จ้ะ ก็ขอตามบ้านตามเมืองแหละ ขอตามบ้านตามเมือง โดย แบบพ่อนี่เสียแล้วแม่นบ่ โดย แม่ได้จ้ะ แม่ก็จักไปทางใดนะ แม่ก็ บ่ฮู้เลย บ่ฮู้เลย โดย ตอนนี้คือลาวน่ะอาศัยอยู่ผู้เดียวนำ โดย บ้านนำป่านำไฮ่นำนา โดย โอ้ ได้โตนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีก็อยากให้ไปอัปเดตเบิ่งลาวเบิ่งเนาะ แต่ว่าทางน้องสายฝนเพิ่นนี่เคยไปแล้ว โดย ลาวนอนอยู่ป่าอีหลีดอ โดย นอนอยู่ในเครือหั่น ในเครือนั่นนะ โดย เวลานอนกลางคืนก็กอดไว้เครือ โอ้ ว่าบ่ยามฟ้ายามฝนตกที่เด้ซะเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาวไปหาขอนอนตามเถียงตาลางเถียงเขา โอ้ น้องอาเบยบอกกินหยังอา อาเบย อาเบย น้องเบย อายุจักปีอยู่อายุลาวนะ 14 แสดงว่ายังรุ่นน้องเจ้าอยู่เนาะ โดย โดย ยังน้อยอยู่ โดย เออ คนบ้านเดียวกันนี่บ่ บ่ คนนาทอง คนนาทอง โดย แต่ว่าก็ฮู้จักกันอยู่บ่ รู้จักกัน เออ เพราะว่าตอนนั้นก็น้องไปก็ได้พ้อกับลาวนะ แต่พ้อกับลาวแล้ว โดย เอฟซีคอมเมนต์มาหลาย อีโตนเพิ่นพี่น้องเนาะ เคยมาหาน้องอยู่บ่ เคยมา มื้อนั้นก็ลาวนี่ได้บันดินที่ว่าดึงเฮือนนี่ก็ลาวได้ปรับใส่ข้อยมื้อนี้ บ่ โดย โอ้ ข้อยก็เลย เพิ่นเคยมาซอยเวียกซอยงานน้องสายฝนเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ โดย มื้อนั้นมื้อหนึ่งลาวมาซอยนะ เพิ่นมาซอยแม่นบ่ โดย น้องก็เลยคิดอีโตนนะ ตั้งให้ข้าวสาร โอ้ ทางน้องนี่เห็นเพิ่นมาซอยเวียกแล้วก็เอาข้าวสารให้เพิ่น โดย เออ คิดสงสารเพิ่นบ่มีคือเฮาบ่มีนะ โดย ก็ต้องซอยกันเนาะน้องเนาะ เพิ่นซอยตัว ตัวซอยเพิ่น ก็ถือว่าเป็นผลดีพี่น้องเนาะ เออ ถ้าว่าไปหาลาวนี่ไกลบ่นี่ ก็ไกลเติบ แล่นรถบ่ฮอดดอกชั่วโมง บ่ฮอดบ่ชั่วโมง โดย โอ้ ก็ถือว่าธรรมดาเนาะ โดย ลาวบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ เออ แล้วก็นอนกลางภูอยู่กลางป่าพี่น้องเนาะ บัดฝนตกฝนดิน กินข้าวกินน้ำจักกินอยู่ไส โดย มีแต่ ไปขอชาวบ้านกิน โดย ลางเทื่อเพิ่นบ่ให้ก็แล้วเนาะ เพิ่นบ่ให้ก็ไปบ่อนใหม่ ไปขอบ่อนใหม่ ไปขอบ่อนใหม่อีก เด้อ บางทีก็เขาบ่อยู่ก็เพิ่นขึ้นเอาไปกินหั่นนะ บ่แม่นว่าลักดอก คนอยากเนาะ มันก็อยากกินก็มันก็จำเอากิน แนวเด็กน้อยเขาบ่รู้จักหยังเนาะ โอ้ คือแบบเพิ่นไปไฮ่ไปนานี่ น้องผู้นั้นน่ะไปหากินข้าวนำเถียงเพิ่นเลย เด้อ อ๋อ บ่มีเจ้าของขึ้นไปกินเลย เด้อ อ๋อ เพราะว่าห้ามบ่ได้เด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นหิวเด้เนาะ เด้อ คนเฮามันหิวข้าวหิวน้ำเนี่ยมันอดบ่ได้เลยพี่น้องเนาะ เออ ก็สงสารเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นมาซอยเวียกอยู่มื้อนั้นเนาะ เด้อ นอกจากเพิ่นเอาเป็นข้าวสารให้ เพิ่นก็ไปนึ่งกินอยู่ไสบัด เพิ่นก็นึ่งกินอยู่พุ้นแหละ อยู่เฮือนลาวพุ้นแหละ เฮือนที่ว่าเขามางยังแต่กกเสาหั่นแหละ ก็บ่ได้ใกล้จากเฮือนลาวหั่นนะ ลาวอยู่เฮ็ด มันเป็นนาลาวบ่ล่ะ บ่อนเดียวอยู่ คือว่าเป็นนาคนอื่นบ่ บ่ ดินน่ะเป็นดินเขา ดินเขาแต่ก่อน น่ะเขาขอปลูกซื่อๆ เฮือนน่ะ ขอปลูกซื่อ โดย ๆ โอ้ แต่พ่อแต่แม่ยังพุ้น โดย บัดนี้ ถือว่าครอบครัวแตกแยกกันแล้ว แล้วก็ โดย ตามเพลงของลาวบัดนี้ โดย เออ กินนี่กินนั่นไปอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ดอน โดย ญาติพี่น้องก็บ่ได้หลำเดียวแลเล ย โดย บ่มีพี่บ่มีน้องเลยนะ ตามเบิ่ง เอฟซีก็เม้นมาว่า คือบ่น้องสายฝนคือบ่ชวนน้องเพิ่นมาพักชั่วคราวก่อน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเฮานี้ โดย เนาะ แต่ทางน้องก็บ่ทันได้ บ่ได้ว่า บ่ได้ชวนเอาเนาะ โดย ยังบ่ได้ถามเบิ่ง ยังบ่ได้ถามเบิ่ง ว่าลาวสิมาบ่เนาะ โดย อันนี้ก็ต้องถามทางปากน้องผู้นั้นก่อนเนาะ ว่าเพิ่นสิมาบ่ แต่ไปทางน้องสายฝนนี่ โดย มาก็ได้เนาะ ได้ทางน้อง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเนาะ โดย ปัญหาแต่ว่าทางผู้นั้นบ่ ยินดีต้อน ยินดีต้อนรับเนาะ อยู่น้ อง ยินดีต้อนรับทางน้องสายฝนก็มาอยู่นำก็ได้ แต่ปัญหาแต่ว่าทางน้องเพิ่นสิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ฮู้ตอนนี้ ว่า เพิ่นสิมาหรือบ่ อ๋อ เฮาต้องไปถามจากปากเพิ่นก่อนว่า ต้องไปถามมันก่อน สิมาอยู่นำเฮาบ่ บ่แม่นว่าสินั่นดอกพี่น้องเนาะ มาอยู่แบบชั่วคราว ถ่าเพิ่นมีบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ โดย มานึ่งข้าวนึ่งน้ำกินนำน้องสายฝนนี่ ซอยเวียกน้องสายฝนอยู่นี่แหละ เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่นี่แหละ เพราะน้องสายฝนเพิ่นเป็นคนพาเฮ็ด เฮาก็อยู่นำกันพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้องไปถามทางน้องเพิ่นว่า เออ เพิ่นสิมาบ่ หรือว่าเพิ่นมีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วบ่จักเนาะ โดย แต่ว่าเพิ่นมีญาติพี่น้องทางอื่นแล้วบ่จัก เพิ่นอาศัยอยู่บ่จักพี่น้องเนาะ ต้อง น้องมื้อนี้ก็สิจักน้องสายฝนเพิ่นสิพาไปบ่เนาะ ทางบ่าวแสนเพิ่นสิให้พาไปบ่มื้อนี้ นี่ต้องเบิ่งกันอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีก็เม้นมาหลายว่าอยากให้ไปหาทางน้องผู้นั้น อีตนลาวเนาะ โดย ถือว่าทางเฮือนนี่ก็บ่มีเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็แล้วเบิดแล้วเนาะ โดย ตะขอกตะข่ายก็มีแต่ทางน้องเพิ่น เพิ่นมีแต่ว่าเฮ็ดฮั้วสวนผักหั่นแหละ โดย แต่พูดพูดไปเขาพูดจริงก่อนแต่พูดจริงหันไปบอกไปบอกก่อนเดี๋ยวมันไปนะ บ่ เว้ากันแล้วมื้อนั้น เว้ากันกับน้องแล้ว บอกกันกับเพิ่นบ่ น้องว่า เดี๋ยวพ่อแล้วบอก สองสามวันมาให้ไปใช้นะ อ๋อ ให้อยู่บ่อนหั่นแหละ อยู่บ่อนหั่นเนาะ ข้าวกินกะน้องเอาไปให้เด้ เออ อันนี้ก็ ข้าวกินนะ น้องสายฝนเพิ่นเป็นคนเอาให้บ่ โดย ข้าวเหนียวเฮานี่บ่ บ่แล้วเป็นข้าวสาร เป็นข้าวสารเนาะ เอา เฮามี เฮาก็เห็นคนทุกข์คือกันมา เฮาก็แบ่งซอยกันเนาะ ซอยเดือกัน พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำใจเป็นสิ่งที่ดีต่อกัน พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮักแพงกัน เพราะว่าเฮาก็เคยลำบากคือกันมาก่อน เคยล ำบาก ก่อนเฮาสิมาถึงจุดนี้ เฮาก็ลำบากมานะ พี่น้องเนาะ บัดเฮาเห็นคนที่ว่าลำบากกว่าเฮา เฮาก็ยื่นมือไปซอย ถึงสิบ่หลายก็อย่า โดย เล็กๆ น้อยๆ เป็นข้าวเป็นน้ำก็อย่า ซอยเพิ่น ให้เพิ่นมีชีวิตดีขึ้นต่อมื้อหนึ่งเดี๋ยวเนาะ เอา พี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็สิฟังเบิ่งพี่น้องเนาะ ว่าน้องสายฝนเพิ่น หรือว่าบ่าวแสนเพิ่นสิให้น้องสายฝนพาไปบ่ น้องสายฝนมาบ่ไกลปานใดว่าซั่นเนาะ นั่งรถใหญ่นี่ บ่พอฮอด บ่ฮอดชั่วโมง บ่ฮอดชั่วโมงครับ บ่จักเนาะ โดย โดย เอามื้อนั้นน้องสายฝนไปแนวใด๋ซะ มันขี่รถจักรบ่ ขี่รถจักรบ่าวหลา ไปทางดินทราย มาทางแคบเนาะ ทางส่ำนี้ คือคอยทางบ่าวหลาล้ม รถจักรล้ม จับกล้องแน่ว่า บัดรถใหญ่เฮานี่สิไปได้บ่ ไปทางแดงเลยนะ ทางแดงเล ย โดย เออ แสดงว่าเจ้าไปมื้อนั้นน่ะไปทางลัด โดย ไปทางลัด ไปทางดินทราย บัดนี้ โดย บุป่าบุปะเหล่าไป เจือกซ้ายเจือกขวาเด้อเนาะ โดย โอ้ บุเข้าปะเหล่าเลย โดย แสดงว่า ขาเมือค่อยว่า บ่าวหลาบ่ไหวได้ว่าดินทราย ต้องเมือทางแดง เมือทางใหญ่ว่ะ บ่ได้เมือทางใหญ่บ่บัดน ี้ โดย บ่แล้วเมือทางใหญ่ มาทางหนองมดพี่ โดย โดย มาบ้านสนุนเลยนะ แสดงว่าทางมันไปได้สองทางนี่เนาะ โดย สองทาง อ่ะ พี่น้อง ลุ้นกันว่ามื้อนี้สิตามไปหาน้องเพิ่นเนาะ ไปถามเบิ่งว่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใด เพิ่นสิมาอยู่นำน้องสายฝนก่อนบ่ หรือว่าสิ เพิ่นสิมาบ่ เพราะว่าอีตนเพิ่นน่ะนะ เพิ่นนอนอยู่ป่าอยู่ดง ก็ย้านฝนตกฝนรินซี้แหละ เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ ลุ้นเบิ่ง ถือว่าฝนตกมื้อนี้เนาะน้องเนาะ โดย ฝนตกแต่บ่แฮงมื้อคืนนี้นะ บ่แฮงบ่ โดย พอดีชุ่มเนาะ พอดีชุ่ม พอดีแหละ มื้อนี้อันน่ะ เจ้าก็สิได้วางปลูกต้นหมอกต้นไม้ โดย บัดนี้มันชุ่มแล้ว ปลูกพอดีฝนตกมาก็ฮับเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หมากม่วง หมากว่าซั่น หลายอย่างอยู่ โดย เฮ็ดสวนผักสวนหยังอะ ปลูกหมากพริกหมากพายไว้นำ น้องสายฝนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าขยัน แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ด เพราะว่าให้ทางบ่าวแสนเพิ่นมาบอกก่อนว่าเฮ็ดแบบใดเนาะ จากแล้วก็ทางน้องสายฝนเพิ่นเคลียร์เองพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โฮมน้ำ โอ้ จ้ำแจ่วนี่บ่น้องเว้ากินนี่นะ โดย จ้ำแจ่วข้าวหุงนี่ โดย พี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วน้องสายฝนนะ จ้ำแจ่ว เออ ไป ไป จ้ะพี่น้องเนาะ ออกหาเลาะเบิ่งข้างนอกกันเนาะน้องเด้อ โด ย โดย เดี๋ยวทางบ่าวแสนเพิ่นเข้ามาถามไทยว่าเป็นแนวใดก็ โดย โดย จะพากันไปเนาะ โดย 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 ลุ้นเบิ่งพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันเข้า แสดงว่ามื้อนี้อะ ทางบ่าวพรบ่าวหลาเพิ่นเมือแล้วบ่ เพิ่นเมือแล้ว เอาเพิ่นมาเอาบ่หมวกกันน็อกเพิ่นน่ะ ยังอยู่บ่ มาเอาแล้ว เออ เพิ่นมาเอาแล้วบ่เห็น เอาเมื่อคืนนี่บ่ เด้อ เออ แสดงว่าทางบ่าวหลาเพิ่นขึ้นมา เมื่อเช้านี่บ่ เด้อ เออ เมือมื้อเช้า เมือมื้อเช้านี้พี่น้องเนาะ เออ เอา ก็ถือว่าหาลุ้นกันพี่น้องเนาะ ว่าสิไปหาน้องเพิ่นบ่เนาะ ไปน้องเด้อ น้องเด้อ ออกรอเบิ่งข้างนอกกันเด้อ โดย สบายดีนะน้องเด้อ เออ สบายดี สบายดีเนาะ โอ้ มามื้อนี้แดดบาดนี้เนาะ ที่นี่คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนบาดนี้ น้องสายฝน เปิดแล ้วอยู่ช่องเจ้าเนาะ ฮะ เจ้าไต้เปิดแล้วอยู่อะ บ่ ปิดก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย แสดงว่าแต่เมื่อคืนนี้เลยนะ โด ย โดย โดย อ่ะ ถอยเตียงมาหน่อยหนึ่ง แดดได้พี่น้องเนาะ โอ้ ทั้งสวนผักน้องสายฝน ไปเบิ่งก่อน นี่เด้ สวนผักลาวฝนตกมาก็ชุ่มเลย เอาเนาะ เอ้า โอเคเด้อพี่น้องเนาะ ก็คือสิประมาณนี้แหละมื้อนี้ ว่าทางน้องสายฝนเพิ่นว่าสิพาไปหาทางน้องอาเวยว่าซั่นเนาะ เพิ่นอยู่ในป่าในดงหั้นน่ะพี่น้องเนาะ ว่าสิพ้อหรือสิเจอก็ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ว่าลาวสิอยู่เป็นแบบใด เอฟซีก็เม้นมาหลายให้พากันไปหาพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาสิจบคลิปนี้แล้วสิพากันไปบ่ไปก็ถามทางบ่าวแสนเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางน้องสายฝนเพิ่นน่ะสิพาไปพี่น้องเนาะ เนาะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเด้อ เอฟซีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี